መጽሐፈ ነገሥት ካልእ ምዕራፍ 3። ወኮነ ቀትል ለዝላፉ ማእከለ ቤተ ሳኦል ወማእከለ ቤተ ዳዊት፣ ወቤተ ዳዊት ኀበ ይጸንዕ የሐውር፣ ወቤተ ሳኦልሰ ኀበ ይደክም የሐውር። ወተወልዱ ሎቱ ደቂቅ ለዳዊት በኬብሮን፣ ወበኵሩ አምኖን ወልደ አኪናሆም ኢይዝራኤላዊት፣ ወዳግሙ ዶሎህያ ወልደ አቤግያ ብእሲተ ናባል ቀርሜሎሳዊት፣ ወሣልሱ አቤሴሎም ወልደ ማአክ ወለተ ቶልሜልም ንጉሠ ጌድሶር፣ ወራብዑ አዶንያስ ወልደ አጊት፣ ወኃምሱ አበጢያ ወልደ አቤጌል፣ ወሳድሱ ይትረሃም ወልደ ኢገል ብእሲተ ዳዊት። እሉ እሙንቱ እለ ተወልዱ ለዳዊት በኬብሮን። ወእምዝ ሶበ ኮነ ቀትል ማእከለ ቤተ ሳኦል ወማእከለ ቤተ ዳዊት፣ ወአቤኔር ኮነ ያጸንዕ ቤተ ሳኦል። ወቦ ዕቅብት ለሳኦል ወስማ ሩጻፋ ውስተ ኢዩሄል። ወይቤሎ ኢያቡስቴ ወልደ ሳኦል ለአቤኔር፣ ለምንት ቦእከ ኀበ ዕቅብተ አቡየ? ወተምዐ ጥቀ አቤኔር በእንተ ዘይቤሎ ኢያቡስቴ ከመዝ። ወይቤሎ አቤኔር፣ ቦኑ ርእሰ ከልብ አነ ለክሙ ገቢርየ ምሕረተ ዮም ምስለ ቤተ ሳኦል አቡከ፣ ምስለ አኀውየ ወምስለ ቅሩብየ፣ ወኢተሀበልኩ እባእ ውስተ ቤተ ዳዊት፣ ወትትኀሠሠኒ በእንተ ኃጢአተ ብእሲት ዮም? ከመዝ ለይረስዮ እግዚአብሔር ለአቤኔር ወከመዝ ለይቅትሎ፣ ከመ በከመ መሐለ እግዚአብሔር ለዳዊት ከማሁ እገብር ሎቱ በዛቲ ዕለት ዮም፣ ነሥኣ ለመንግሥትከ እምቤተ ሳኦል ከመ ያቅም መንበሮ ለዳዊት ላዕለ እስራኤል ወላዕለ ይሁዳ እምዳን እስከ ቤርሳቤህ። ወኢክህለ እንከ ኢያቡስቴ አውሥኦቶ ቃለ ለአቤኔር እስመ ፈርሆ። ወለአከ ሰብአ አቤኔር ኀበ ዳዊት እምውስተ ተላሙሄን በጊዜሃ እንዘ ይብል፣ ንትመሐልአ መሐላአ ወአቅምአ መሐላአ ምስሌየአ፣ ወናሁ አገብእአ እዴየ ምስሌከአ ከመ እሚጥአ ኀቤከአ ኵሎአ ቤተ እስራኤል። ወይቤ ዳዊት፣ ኦሆ እትመሐልአ ምስሌከአ መሐላአ ወሠናየአ ትቤአ፣ ወባሕቱአ አሐተአ ቃለአ እስእለከአ፣ ኢትሬኢአ ገጽየአ ለእመ ኢያምጻእካአ ለሜልኮልአ ወለተ ሳኦል ብእሲትየአ፣ ሶበ መጻእከአ ከመ ትርአይ ገጽየአ። ወለአከ ዳዊት ሰብአ ኀበ ኢያቡስቴ ወልደ ሳኦል እንዘ ይብል፣ አግብእአ ሊተአ ብእሲትየአ ሜልኮልሃአ እንተ ሐፀይክዋአ በ100 ቍልፈቶሙአ ለኢሎፍሊአ። ወለአከ ኢያቡስቴ ወነሥኣ እምታ ፈላጥያል ወልደ ሴሊስ፣ ወተለዋ ምታ እንዘ ይበኪ እንዘ ብራቂ። ወይቤሎ አቤኔር፣ ሑር ግባእ፣ ወገብአ። ወይቤሎሙ አቤኔር ለሊቃናተ እስራኤል እንዘ ይብል፣ ቀዲሙኑ ተኀሥሥዎ ለዳዊት ከመ ታንግሥዎ ላዕሌክሙ፣ ወይእዜኒ ግበሩ ከማሁ። እስመ እግዚአብሔር ነበበ ከመዝ በእንተ ዳዊት ወይቤ፣ በእደ ዳዊት ገብርየ አድኅኖሙ ለእስራኤል እምእደ ኢሎፍሊ ወእምእደ ኵሎሙ ፀሮሙ። ወተናገሮሙ አቤኔር ለደቂቀ ብንያም። ወሖረ አቤኔር ውስተ ኬብሮን ከመ ይንግር ለዳዊት ኵሎ ዘከመ አደሞሙ ለደቂቀ እስራኤል ወለኵሉ ቤተ ብንያም። ወመጽአ አቤኔር ውስተ ኬብሮን ኀበ ዳዊት ወ20 ዕደው ምስሌሁ ወገብረ ዳዊት ምሳሐ ለአቤኔር ወለዕደው እለ ምስሌሁ። ወይቤሎ አቤኔር ለዳዊት እትነሣእ ወአሐውር ወአስተጋብኦሙ ኀበ እግዚእየ ንጉሥ ለኵሉ እስራኤል ወትትመሐል ምስሌሆሙ መሐላ ወትነግሥ ላዕለ ኵሉ ዘትፈቱ ነፍስከ። ወፈነዎ ዳዊት ለአቤኔር ወሖረ በሰላም። ወናሁ ደቀ ዳዊት ወኢዮአብ ይእተ አሚረ አተዉ እምሐቅል ወአምጽኡ ምስሌሆሙ ብዙኀ ምህርካ ወአቤኔርሰ ኢሀለወ ኀበ ዳዊት ውስተ ኬብሮን እስመ ፈነዎ ወወፅአ እምኀቤሁ በሰላም። ወኢዮአብ ወኵሉ ሰራዊቱ ቦኡ ወዜነውዎ ለኢዮአብ ወይቤልዎ መጽአ አቤኔር ወልደ ኔር ኀበ ዳዊት ወፈነዎ ወሖረ በሰላም። ወቦአ ኢዮአብ ኀበ ንጉሥ ወይቤሎ ምንትኑ ዝንቱ ዘገበርከ? ናሁ መጽአ አቤኔር ኀቤከ ወለምንት ፈነውኮ ወሖረ በሰላም? አው ኢተአምርኑ እከዮ ለአቤኔር ወልደ ኔር እስመ ከመ ያስሕትከ መጽአ ወከመ ያእምር ግዕዘከ ወከመ ያእምር ኵሎ ዘትገብር አንተ። ወወፅአ ኢዮአብ እምኀበ ዳዊት ወለአከ ሰብአ ድኅሬሁ ከመ ያግብእዎ ለአቤኔር እምኀበ ዐዘቅተ ሴርም። ወኢያእመረ ዳዊት። ወገብአ አቤኔር ውስተ ኬብሮን ወአግኀሦ ኢዮአብ እምዴዴ መንገለ ዐውደ ቤት ይትናገሩ እስመ ይፈቅድ ይቅትሎ ወረገዞ ሐቌሁ በበቀለ አሳሄል እኁሁ ወሞተ። ወእምዝ ሰምዐ ዳዊት ወይቤ ንጹሕ አነ ወመንግሥትየ በኀበ እግዚአብሔር እስከ ለዓለም እምነ ደሙ ለአቤኔር ወልደ ኔር። ወይቤ ይግባእ ላዕለ ርእሱ ለኢዮአብ ወላዕለ ኵሉ ቤተ አቡሁ ወኢይትኀጣእ እምቤተ ኢዮአብ ዝልጉስ ወዘለምጽ ወዘሐንካስ ወዘይመውት በኵናት ወበኀጢአ እክል። ወኢዮአብሰ ወእኁሁ አቢሳ ይትዐቀብዎ ለአቤኔር ከመ ይቅትልዎ በከመ ቀተሎ ለአሳሄል እኁሆሙ በገባኦን በውስተ ቀትል። ወይቤሎሙ ዳዊት ለኵሉ ሕዝብ እለ ምስሌሁ ሥጥጡ አልባሲክሙ ወልበሱ ሠቀ ወብክዩ ቅድሜሁ ለአቤኔር። ወዳዊትሰ ንጉሥ ሖረ ድኅረ ዐራቱ ወቀበርዎ ለአቤኔር በኬብሮን። ወጸርሐ ንጉሥ በቃሉ ወበከየ በኀበ መቃብሩ ወበከይዎ ኵሉ ሕዝብ ለአቤኔር። ወበከዮ ንጉሥኒ ለአቤኔር ወይቤ ከመ ሞተ ናባልኑ ሞተ አቤኔር? እደዊከኒ ኢተአስራ ወእገሪከኒ ኢተሞቅሓ ወቅድመ ደቂቀ ዐመፃ እፎ ወድቀ። ወተጋብኡ ኵሉ ሕዝብ ወበከይዎ። ወቦኡ ኵሉ ሕዝብ ያምስሕዎ ለዳዊት እንዘ ዓዲሁ ሀሎ ፀሐይ። ወመሐለ ዳዊት ወይቤ ከመዝ ለይረስየኒ እግዚአብሔር ወከመዝ ለይቅትለኒ ለእመ ጥዕምኩ እክለ አው ዘኮነ ዘእንበለ ይዕርብ ፀሐይ ወኢምንተኒ። ወአእመሩ ኵሉ ሕዝብ ወአሥመሮሙ ቅድሜሆሙ ኵሉ ዘገብረ ንጉሥ በቅድመ ሕዝብ። ወአእመሩ ኵሉ ሕዝብ ወኵሉ እስራኤል ይእተ አሚረ ከመ ኢአዘዘ ንጉሥ ይቅትልዎ ለአቤኔር ወልደ ኔር። ወይቤሎሙ ንጉሥ ለደቁ ኢተአምሩኑ ከመ ዐቢይ መኰንን ወድቀ ዮም እምውስተ እስራኤል ወከመ አነ ዮም ለልየ ዘመዱ ወሥዩም ውእቱ በኀበ ንጉሥ ወእሉሰ ዕደው ደቂቀ ሶርህያ እኩያነ እሙንቱ ሊተ። ወይፍድዮ እግዚአብሔር ለዘገብራ ለእኪት በከመ እከዩ።